Te' ometik jech lok'al bu ch'inikomik no'oxe le' ja' bu k'al tsekil xkaltik le'ni. Tsekil chujil k'u xpastike. Chan ja' ti chik'abale. K'usi laj chan ja' ti bonome. K'usi laj chan ja' ti ts'isome. K'usi laj chan ja' ti jolome. K'usi laj chan ja' ti ilolal to'oxe. Ja' to'ox ti ech'o tal ti k'ak'al ku'une. Pero ta ora li'ne ixan. Pi epal ta bijilemal. Bijil anso. Na ti bijil. Yet pan k'usi xa ba'. Jech machale. Jech machale ke. Jech. Pero yu'un na ti k'u cha'al ta ajole muk' jeche', jeche' banal ta ajole yu'un xlo'ilaj xi. Xlo'ilaj xkuti mi yu'un xi och ta lo'ile mu xi vay sbejel ak'obal. Lo'il ta skotol ak'obal. Yo' to mi k'ot ta pasel kan ti k'usi ta jlo'ilta nex. Pero ve k'al jeche' banal joltike mu xul ta joltike jech li jbat o mu k'usi jpastike xi. Jech ta ora li jchi'iltakte jech epal jun alam tak. Ach'el ti mi oy yorail chbat yich'el sa'el tal un. Ali ach'el chkin ti jo'kotik ti lume oy xibatkutik ta sábado oy ta taketik. Ta domingo xatale abal xa'an xi ti yayae. Xokol li banamile ch'abal k'usi oy xi manchuk mi xasa', xasa', xasa' yu'un xokol xi. Komo ti lume ke ta xkuxik batinik. Ts'ijil tsnaun ti skuxlejale. K'unk'un li akuxae tspaj sba ta snukulil. Chluch batel pak'benaletik. Tstik'be skaptak. Li sk'obtake snichimtas lo'iletik. Ja' jech tsjal batel li k'ak'aletike. Con silencio profano hila y desmiente la vida. Sin quejarse, la aguja se inserta en su piel, borda una cicatriz, hace grecas y en cadeneta cuenta la historia de unas manos que tejen los días.